ତ ଗାଇସ୍, ମୋର ଆସିଛେ ପାର୍ସଲ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖ ମୋର ପାର୍ସଲ ହେ। ଆଉ ପାର୍ସଲ କାଣା ହେ, ତମେମାନେ ଗେସ୍ କରିବ। ତ ଗାଇସ୍, ଏଇଟା ପାର୍ସଲ, ପାର୍ସଲକେ ଟିକେ ଅପରେସନ୍ କରମା, ଅପରେସନ୍ ନାଇଁ କଲେ ହବା। ପାର୍ସଲ ଏଟା ଅପରେସନ୍ ନାଇଁ କରି କେମିତି ହବା? ବିନା ଅପରେସନ୍‌କେ କାଣା ହୋଇ ନାଇଁ ଡାକ୍ତର ଯାଉନି। ଆଉ ତ ଗାଇସ୍, ତ ଏଇଟା ଆମର ପାର୍ସଲ ଗାଇସ୍। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର ପାର୍ସଲ। ଆଉ ଏଇଟା ପାର୍ସଲ, ଏଇଟା ମୋର ଚପଲ। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ କମେଣ୍ଟ କରି ବତାବ। ସାଇଜ୍ ଫାଇଜ୍ ଏଇଟା, ରେଟ୍ ଫେଟ୍ ଏଇଟା। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର ଚପଲ, ସ୍ୟାଣ୍ଡେଲ, ଚପଲ ସ୍ୟାଣ୍ଡେଲ ଯେନ୍ଟା କହି ପାରବେ, ଚଲୁଛେ। ଆଉ ସ୍ୟାଣ୍ଡେଲ ଲେକିନ୍ କଡ଼ା ଅଛି, ଲେକିନ୍ ଚପଲ ସ୍ୟାଣ୍ଡେଲ ମାନଙ୍କରଟା ଏଇଟା ଖେଲବାର ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି। ତ ପିନ୍ଧିକେ ଦେଖମା ସ୍ୟାଣ୍ଡେଲ କେନ୍ତା ହଉଛେ। ଆଉ ଏଇ ଜାଗା ଏନ୍ତା ଫିକ୍ସନ୍। ତ ଗାଇସ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଏଇଟା କମେଣ୍ଟ କରିକି ବତାଅ। ଟିକେ ବଡ଼ ବଡ଼ ବାଗିର୍ ତ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖ, ଟିକେ ବଡ଼ ବଡ଼ ବାଗିର୍ ଲାଗୁଛେ। ଏ, happy birthday. ହ୍ୟାପି ବାର୍ଥଡେ। ନିଅ। ଏରା ଆନି ଦେଇଛୁ, ହ୍ୟାପି ବାର୍ଥଡେ। କାଣା ଆନିଛେ? ଚୁଚା ଟିଫିନ୍ ଆର୍ ପଞ୍ଜାବୀ ତଡ଼କା ଦୁଇଟା ଖାଇନୁ। ହଉଛେ କି ନି ଠିକ୍ ଦେଖ। ଠିକ୍। ଇଏ ତୁମ ଲାଗି? ହଏ। ଆଉ ତୁମେ ବସ, କାଲି ବସ। କେଉଁ ନୁସ୍କା ଲେ? ତାର ଲାଗି ମଗେଇ ଦେଇଛି ଜିନିଷ ଆରେ ଭାଇ। ଓ, କେନ୍ତା? ସେ ପେଁପୁ, ପେଁପୁଟା। କେନ୍ ପେଁପୁ? ଏ ଚାଲୁଥିଲେ ପେଁ ପେଁ ନା କରେ। ହଁ। ଚାଲଲାନ ଆଉ। ଚିରି ଭଲ ନାଇଁ ଦିଶବା। ବଦିଛି, ବଦିଛି। ନାଇଁ ଦିଶବା। ବୁଢ଼ା କେଡ଼େ ହେଟା, କେନ୍ତା ପିନ୍ଧି ମରିଛୁ? ହେଟା ଆକେ ଦେଖ ହେଟା। ଏନ୍ତା ପିନ୍ଧ ବୋଲସ କେନ୍ ଯେ? ହଁ, ହେନ୍ତା ପିନ୍ଧିଛୁ। ଇଟା ହିଟେ ନୁ ଜାନି କି ଏତେ ଦୂର ଆଙ୍ଗୁଠେ ହେବା। ହଁ, ହେଟା। ଏ ବାବୁ, ଇଟା ନି ସେ, ଇଟା ବୁଢ଼ା ହେବା ଦିନ। ହଁ ଭାଇ, ଆଉ ଇଟା ଆମେ ପଲେଇ ଆଇଥିସୁଁ ସ୍କୁଲ ଲଗେ, ଆର୍ ଇତାର ଫ୍ୟାନ୍ ଫଲୋଇଂ ଦେଖ ତ ଗାଇସ୍, ପୁରା ବିରାଟ କୋହଲି ଆ ବୋଲବ, ବିରାଟ କୋହଲିର ବି ଏତେ ଫ୍ୟାନ୍ ଫଲୋଇଂ ନାଇଁ ଥିବେ। ଆଉ ଇଟା ଇତାର ବାର୍ଥଡେ ଲାଗି ଦିପହରେ ଇଟା ଖାଇବାଟା ଏତେ ଜିନିଷ୍ ହେଇଥିସି। ଆଉ ତାରପରେ ମୁଇଁ ଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟାରେ କୋଚିଂ ନୁ ଆଇଲା ବେଲେ ବାପାର ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ସେତାର ଲାଗି ଗିଫ୍ଟ ଘିନି ପଲେଇ ଯାଏସୁଁ। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ସିଲେକ୍ଟ କରସୁଁ, ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେ ସିଲେକ୍ଟ କରସୁଁ, ବତକ ଗୁଟେ। ତ ବତକଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବଲେ ତାର ଭିଡ଼ିଓ ଟିକେ କରସି, ଚଲେଇ ଚୁଲା ବି ଦେଖସୁଁ। ଆଉ ବତକ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବଲେ ବତକକେ ପୁରା ଧରି କରି ଆଏସୁଁ ଘରେ। ଆଉ ଇଟା ବତକକେ ପ୍ୟାକିଂ କରି ନେଇଥିସୁଁ, ଲେକିନ୍ ପ୍ୟାକିଂ କରାବାର ବାହାନା ଥି ତ ଅଲଗା କାମ ହଉଥିସି ବାବୁର। ବାବୁ ତ ରୋଡ ଘାଟ ନା ଦେଖିଲେ ପୁରା ଭିଡ଼ିଓ କରି ବସୁଛନ୍ ଭାରି। ବାକି ଫଟୋଟି ଏନ୍ ଘିଚି ଭଲ୍ ଆଇଥିସି, ଦେଖ କେନ୍ତା ଆସୁଛେ ପୁରା ମସ୍ତ। କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ଇତାକେ ଡାକବ ଯାହାର ବିହା ଘର ହେଲେ। ଆଉ ତାପରେ ଜହ୍ନ ମାମୁର ଫଟୋ ସୁଟ୍ ସରଲା ପରେ ଆମେ ଏଟା ଭିତରକେ ପଲେଇ ଆସୁଛନ୍। ପ୍ୟାକିଂ ଫ୍ୟାକିଂରେ ଲାଗି ପଡ଼ସନ୍ ଇଟା। ଆଉ ଦେଖ ଏଇଟା ଗୁଟେ ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି ନା, ଘିଚି ଦେଲେ ପୁରା ଫୁଲ ବାଗିର୍ ଯେନ୍ ବାହାରି ପଡ଼ସି। ଏବ୍ ତକ୍ ମୁଇଁ କରିନୁ ଏନେ ତେଲେ ଏତେ ବରଷ ହେଲାନ। ଆମର କେ ପ୍ୟାକିଂ ରେଡ଼ି ହେଇ ସାରଲାନ। ତାପରେ ଏଇଟା ଘରକେ ଆଇଲା ପରେ ବୁଆ କେକ୍ କଟା ସରି ଯାଇଥିସି ନ। ଆଉ କେନ୍ତା ଖାଉଛେ ଦେଖ ତ ଘେଇଛି। ଆଉ ବାର୍ଥଡେଟେ ହେବାର, ବାର୍ଥଡେ ଯାହାର ହେଇଥିବା ତାକେ ବିତା ନାଇଁ କଲେ ହେବା କେଁ? ବଡ଼ ଲୋକ୍ ହେଲେ ମେଟ୍ ମୁଟା ଫେଟ୍ ଫୁଟା ମାରେ, ପୁରା କରି କେଚକେଚା କରସନ୍, ଇତେ କାଣା ମେଟ୍ ମରାବ, ଇତେ ତ ଫଟୋ ଘିଚି ଘିଚି ବିତା କରିଦେସନ୍ ସଭେ। ଆଉ ଏଇଟା କେକ୍ କଟିଂ ସରଲା ପରେ ଏଇଟା ସଭେ ବସିକରି ଖାନା ପିନା ଚାଲିଥିସି, ପୁରା ଚିଲ୍ଲର ପାର୍ଟି। ଚିଲ୍ଲର ପାର୍ଟି ଥି ବି ଦୁଇ ତିନିଟା ବି ବଡ଼ ଲୋକ୍ ଢୁକିଥିସନ୍। କାଁ କରମା କହ, ହେସି ହେନ୍ତା ଟିକେ ଟିକେ। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है।